Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Semoga Allah memberi rahmat dan berkat agar saudara-saudari menghadap kepada-Nya dengan hati yang suci. Selamat datang, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Kita berhimpun di sini untuk mengawali perkawinan Ayuni dan Raran. Gereja menyambut saudara-saudari dan ikut bergembira dalam perayaan kasih ini. Pastor yang terhormat, seluruh keluarga hendak mengantar saudari Ayuni dan saudara Raran memasuki hidup perkawinan. Kami mohon agar perkawinan mereka dikokohkan dan diberkati sesuai dengan ajaran dan tata perayaan gereja. Semoga Tuhan berkenan akan kehendak dan harapan kita semua. Marilah kita bersama-sama menuju ke depan altar. Saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan, hari ini dalam gereja ini kita bersyukur kepada Tuhan yang memberkati kita, secara khusus mendampingi dan melindungi pasangan ini. Saudara, sekalipun aku dapat berkata-kata dengan semua bahasa Cinta dan kesetiaan. Jika dirasa sudah cukup. Nah, kalau orang mengatakan cinta dan kesetiaan itu seperti dua sisi mata uang, maka dua-duanya saling melengkapi. Harus ada cinta, harus ada kesetiaan. Orang berpacaran itu harus meningkatkan cinta dan kesetiaan, apalagi orang menikah. Nah, saudaraku, renungan ini tidak hanya ditujukan untuk pasangan berdua, tetapi untuk kita yang berkeluarga semuanya. Jadi, sebenarnya pasangan yang saudara pilih itu dipilih dari yang terbaik di antara muka bumi ini. Ya, kan? Walaupun di dalam perjalanan ada seleksi alam, tapi pada awal saudara memilih untuk dibawa ke altar, itu saudara memilih dia dan menurut saudara itu terbaik dari semua yang ada di bumi ini. Nanti setelah menikah dulu baru melihat yang terbaik. Tetapi awal membawa dia ke altar itu karena dia dipilih yang terbaik. Nah, memilih pasangan dari semua, ya, suami memilih istri, ya, menurut dia istri terbaik, dia bawa ke altar. Istri memilih suami, ya, suami terbaik, dia bawa ke altar. Bawa ke tempat ini, lalu kemudian dia mengajak, yuk, kita janji untuk setia. Ya, kan? Janji untuk setia, ya. Setia itu apa sih? Setia itu artinya orang itu secara sadar, tahu, dan mau memilih untuk tetap bertahan bersama pasangannya, termasuk bertahan di dalam air mata, bertahan di dalam sukacita, bertahan di dalam masalah dan persoalan yang tidak pernah lepas. Dan saudara, ujian kesetiaan yang paling tinggi adalah ketika saudara memilih bertahan sampai bisa pasangan saudara mati duluan atau saudara yang mati duluan. Itu baru disebut ujian kesetiaan. Sama juga seperti kami pastor dulu. Dibilang setia itu kalau kami mati masuk di dalam jenazah. Itu baru dia setia. Masuk di jenazah, moga-moga masih bisa pakai ini. Itu baru. Makanya kesetiaan itu setelah proses terus-menerus. Maka dibilang dalam untung dan malang, dalam jatuh bangun, dalam sukses dan gagal. Ya, orang belajar di sini. Orang belajar di sini sampai selesai. Nah, saudara-saudara terkasih, Yesus sendiri di dalam bacaan Injil, bahkan Rasul Paulus dalam bacaan pertama kita dengar, itu orang-orang yang memberikan perhatian besar kepada masalah ini. Dalam perkawinan di Kana, Yesus mau hadir. Bunda Maria mau hadir. Hadir untuk memeriahkan, membahagiakan perkawinan pasangan yang ada di Kana itu. Selamat berjuang untuk Ibu Ayu, selamat menempuh perjalanan hidup dan selalu sertakan Tuhan di dalam hidup. Biar dia menekan, biar dia terus memberkati, menekan Ayuni menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia dan hati kepadamu dalam untung dan malang, waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Marilah memuji Tuhan. Syukur kepada Allah. Bapak, Ibu, Saudara-saudara. Ya Allah, dengan kuat kuasa-Mu Engkau telah menciptakan segala sesuatu dari ketiadaan. Setelah mengatur awal mula alam semesta dan menciptakan manusia menurut citra-Mu, Engkau pun menetapkan bagi laki-laki seorang perempuan sebagai penolong yang tak terpisahkan. Mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Dan Engkau mengajarkan bahwa perkawinan yang sudah dipersatukan tidak boleh diceraikan. Ya Allah, Engkau telah menguduskan ikatan perkawinan dengan misteri yang begitu luhur, sehingga dalam janji perkawinan Engkau memperlambangkan sakramen hubungan Kristus dengan gereja. Ya Allah, di dalam Engkau perempuan bersatu dengan laki-laki, dan komunitas insan yang pertama, yaitu keluarga, dianugerahkan dengan berkat yang tidak bisa dibatal oleh apa pun, tidak oleh kutukan, dan tidak pula oleh hukuman air bah. Pandanglah dengan rela hamba-hamba-Mu ini yang telah menjalin persekutuan perkawinan. Mereka tetap mengharapkan berkat dan perlindungan-Mu yang dituangkan ke dalam hati mereka. Penuhlah hati hamba-Mu Ayuni, mempelai perempuan ini, dengan rahmat cinta dan damai. Semoga ia mengikuti teladan hidup perempuan-perempuan kudus yang dipuji di dalam Kitab Suci. Semoga hati suaminya, Raran, tertambat padanya dan ia diterima sebagai teman hidup yang setara. Semoga ia mendampinginya dengan rasa hormat dan pantas, dan senantiasa mencintainya dengan kasih Kristus sendiri yang mencintai Gereja-Nya. Demi Kristus, Tuhan dan Penyelamat kami. Amin. Inilah perjalanan mereka. Berkati seluruh anggota keluarga. Marilah kita berdoa. Kami berdoa secara pribadi dalam kita. Marilah kita mohon. Allah Bapa yang penuh kasih, Tuhan Kita lanjutkan dengan persiapan bersama. Saya persembahan dan persembahan kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Allah Bapa yang Maha Kudus, kita persembahkan ini juga kepada-Mu. Perjalanan mereka berkata kepada pasangan. Ini juga kepada mereka yang kami telah berada di sekitar-Mu. Dialah Tuhan dan Penyelamat kami. Doa Syukur Agung dia. Tuhan serta. telah Kau satukan dalam ikatan suci. Semoga mereka selalu setia kepada-Mu dan selalu memberi kesaksian iman bagi sesama dengan saling mengasihi dan setia satu sama lain. Demi Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami, yang berkuasa bersama Dikau dan Roh Kudus, kini dan sepanjang masa. Amin. Saya ucapkan profisiat kepada pasangan sah. Kita sekalian, hidup kita, usaha, pekerjaan, perjuangan, karya, cita-cita, seluruh anggota keluarga kita, komunitas dan orang-orang yang terkasih di keluarga, secara khusus pasangan ini, kami berdoa serta keluarga besar yang berbahagia, diberkati oleh Allah Yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Berakhir Ekaristi pemberkatan perkawinan sudah selesai. Amin. Anda pergi, kita diutus. Amin. Satu, dua, tiga. Geser lo. Oh, lah. Lagi, satu, dua, tiga. Bebas satu kali. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Oke, mantap. Oke, mantap. Ya. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Oke, mantap. Ya, jadi Ratna siap panitia. Menikmatinya, kiranya Engkau memberkati makanan dan minuman ini. Kiranya ini berguna dan bermanfaat bagi perkembangan dan pertumbuhan iman kami, untuk kami melaksanakan tugas kami selanjutnya, untuk memuji dan memuliakan nama-Mu sekarang sampai selama-lamanya, demi Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Amin. Dan Bapa, Putra, Kudus. Amin. Amin. Silakan. Mahuang, masuk Mahuang. Ini, ini. Oke, suami. Sini. Saksi. Teman sharing kami tentang pendalaman iman di depan gereja. Aduh. Oke, Bapak. Ya. Bisa teken data dikit, kan? Biasanya Bapak kopi. Iya, tapi tanda tangan dulu baru ngopi. Oke. Iya. Nah, apa? Ya, ya, uang. Yang udah tuh. Ingat, Pak, tahu. Patah kaji hinang hanya mudi, mau ngaji bukannya, no? Nyetor nih aja, Bu. Eh, siapa tahu aja, Bu. Bapak tinggal di mana? Wah. Yo, yo pasa. Hah? Yo, acting tanda tangan. Oh, ya, acting. Saya sebentar, sebentar. Saya tanya sedikit. Oh, iya. Saya belum tanda tangan nih. Agama apa? Pekerjaan? Ini. Hubungan kekerabatan saudara ya? Alamat? Oke, pria, nama lengkap. Ini cuma baca aku. Sudirman. Umur. 43. Agama. Kerjaan. Petani. Saudara ya. Oke, sekarang saya tanda tangan. Berlangsung di mana? Tanggal? Iya. Hah? Selesai. Selesai. Banyak, banyak. Acting, acting. Ditahan, satu, dua. Sameh bawah, sameh panas. Oke, cerah. Masih tahan, satu, dua, tiga. Yo, hanya agak, satu, dua, tiga. Oke, mantap. Tuhi kanan, kanan. Masih tahan, satu, dua. Tahan, satu, dua. Oke, keren. Gaya bebas. Gaya bebas. Satu, dua, tiga. Coba deh. Satu, dua. Apa, mau apa nih? Maunya? Lagi, satu, dua. Pak, kuman Pak, haus. Tambah lagi. Kuman. Nah, pelaku. Wah. Di sampingku setiap hari, jadi ku tinggal sendiri. Oh, merenung bahagia tadi. Kau gantikan semuanya. Oh, oh, Lebih kencang, rooftop, sikat. Ina tekaren sedang naun rumeh leh. Ari, ari, ada hinangan. Ngurek-ngurek kanyang inun. Pertama-tama, kami ngantuh selamat tengah anrau nadap kariwe. Salam sehat ma takam katuluh. Patutni takam basyukur daya hang kesempatan anrau ina takam tau bakumpul. Semata iru daya tiahik pilelu Alatala ma pamelum takam, numpat takam tau naanyu kesehatan, kekuatan, terlebihni napas pamelum ma pengadaging takam. Balalu Dipersilakan. Musik. Terima kasih, salam tabe ma ineh amah, tabari banga, anya mari basa. Balalu takam aru haut nabara, artinya hawuang acara takam anrau ina. Jadi kami belum langsung nampalus hawuang acara ina, hanya iru artinya takam ngalap pangantin upu. Ngomel anyu minau emak. Papalu sa tau but ni sa kulu. Ayu kepak naun agung gagang kami ngalap pangantin upu. Raven ka jak ni nyam pura kami raven tego. Ampe kami maputut banyak ko. Are hala, are, are, are hala. Oh, eh, eh, ya. Re, ya, re, re, raven ka jak. Inya pura raven iban turu. Ampe kami maputut banyak ko tono ki malalira tu. Kawan ngene, kawan anak nanyo na ko lelo ko ipon so ko ngai na ko kasam. Iya. Ko de lagi, iba uba o kami raven telu boyong ido minai hanya petang lasi nanra ilo uba uba o kami nang meno balai nakat. Mudi jaro talanyaan, ubeng kabat batak main alam, ubeng kabat jawai wain, ubeng kabat jawai wain alam, ubeng kabat batak main alam. Among giris kini ginak ngente, ampe main ngena ilot panyong gitan. Lalan kami kita itik masuk, inai kami isan satamat. Seraba boleh bek, nang kawan sajang pinongaran sajang, pelabanan kawan pasi pinongaran pasi. Tahu payah, kami mulut pinutut anak nanyo nago lelo ngai kunso lungai nago kasatna. Eh, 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 eh. Lagi sirap sarah hampir naun nanyo putut paket hatur bui hampir nanu naun lungai gala tuntang. Gere maka mita tumes leo, maka mapa tut jajawai. Tau ko ka lalan kami, rari ko tami, ko gai noi kami nganyi jago. Ngene, anak nanyo na ko lelo ngui, bunsuk lungai na ko kasa. Ne, eh, eh. Kami udi hindra yang na belum nyarah ma naun buya penamputut harung, kami nara sambil dulu. Naun putut parukat bungkang wale, ilu naun nampalus jakat di kawan hukum adat jamak lalasan. Kelabe supaya muta kami di itah inui muntul lalan guntulan batak mitus tane kenyu manyu ma hukum biasa adat sadat adat kami sarahat na pelupul. Kalau kami hindra tanya belum nyarah mana. Kami mempersilahkan kami sanggar belum istirahat dan itu. Acara banyang dan netek banyang. Sebagai umat beriman, sebagai menghormati antara isa dan laini dan mendukung adat budaya kami. Katantuluh harapan dan doa itu ya Tuhan, kami nampe hawuang ngaran anaknu Yesus Kristus Tuhan kami, sa welum ye itati palus hampe ma kalalawahni. Amin. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Terima kasih. Ulalan singkang sumbat gunung bejalin naik watu keriaen. Bejalin kami rum yang katutuka matangis atu rari. Kita tamu di rumah teh ke jalan. Hingga pengupahan di pengaruh boleh. Penetekan kue berlisan dote, penetekan tela berlisan solok. Penetekan kayu berlisan tembok. Hingga kerama untuk padi, untuk marah, untuk padi. Orang padi, orang marah, orang padi, orang yang Tuhan, di bawah kayu petau. Tinabung milu tulung kuman ulun tulung jahun ka tinabung milu tulung kuman munta. Ranu singkai wari-wari uma talunyangan nyabung, ranu singkai wari-wari uma talunyangan judi. Nang ya bakir nenan teu man amirue mudi kala bahunang selaman mantuk alang wah epu. Amal kursi inang inang bakir ina itap amirue mudi kala bahunang selaman mantuk alang wah alap, mudi kala mula mantuk alang ire lepet pasur, mudi kala mula letu anak mantuk alang ire. Nasung mantuk unru jagan wulan melu. Kala talak pernah malah basar beserba bentar daya iru talak amirue tekang mudi piu intai serangan man. Datang kelelu kuman wasi uri kebalik wasi bajak hancur lulan ruya. Amun hang iwa gunung jatang sika umu gunung lansung, hang iwa gunung lansung sika umu gunung amirue pakat watu salulung. Hang umu lagi karun gunung tungtung tulus watu puspana. Stanis terung kami sika kanuneu welung kanyang balu kami kanilangan. Oh tak. Tes, tes. Jadi amun hang watu natat nanti dapat saban namu lah naun kakam lo tuak bro, kabur sahi kakam tuak iti, barang dulu artin. Nah, itati, amun ngampilengan, aku hitungan ini kayak itu. Ngampilengan tuak iti dia inum, dia magun haut artini itu malik, itu malik. Ini kalau nanangkap kakam kato. Jadi, pamahalan. Ekat tuak iti, kami dahulu mau takut na, empat dan sebagainya. Kami di iti, belum baru, naun dia. Ang hila. Aku bintang manyiangan lengan, ruweh makis kuai jaya manatoyan leu. To siang lengan, Ako ang riyati bodo pinto. Una tatoy leo, tuway ni si Dilon natin. Sepang ubok uwe, ako magagoro ino. Unahan-unahan ko ay bago gabi nga pa. Luwan akong ito, ako lagi at ingat ko ay kaya gawar nyo mga atin. Lagi santa kaingangin jai. Lagi santa be. Kumabaring tumang anak mato. Baring yung karolon labong tumang. Ula sumanga atin suka. Ula sumanga atin suka. Patud muna tajok ko. Sika sangkaben. Kinabujorokan. Bolo sirap sarah. Kumanaon na nyo muning tuhi ibanyak. Una hator bois kumanong may rigalah kantong. Hola, tato, eleo. Kuero, kaponara, amin. Naya bodo dinto, ako nganre, ulala bilula, olaria arabi, kue nono, tado kana angkoma. Kode daya molo, tento, kera mere ana, Hola na kalelo. Bet na kumana na na nyo. Hola na rio nga na. Hola toma anga pe. Hola na lungai. Hola ile la pe. Comandante, hola, toma, hola, toma, hola, baba, ami bahai. Daya, papa, kabara, ako montre. Hola, tatabe, hola, pidoraya. Buaya ganto, silayan, nari buha, layan. Daya, hola, daya, bana. Abang Hamin, kami nolak mereka kebiasaan tadi. Aku selalu, kami ada awak masuk tempat orang, ada yang tempat untuk, misalnya hati rahat atau tenang. Bu, Hamin, kami ni sama orang yang itu betak bu. Tapi unre, naun harus atau kau uyuh, ada pengen sama orang, pelupakan tak kau deh, naun kamu. Nah, bulu hamen kami kita tau hanya tinggal itu atau lenak. Tapi hau tuku, hau unre, hau hera atau hera tanah. Bulu isa rueh telu, dime walu, dime, enem, walu, suei, 10, daya. Bulu salulu ma takam rumung rama, di manang ma pababa. Terlebih salulu ma pangantin ulu rama. Bulu bako. Jaru lengan tuak jari sajang, rangkaian galang jarang tuak menunjukkan. Kupang taun menang tu makai baku, sajang bukuk berayon tu tanang berangsa. Koroi. Pakai jatuh kanang berang. Ya, ini anak ampang, beri yang pinggang, bunsu sanir, pakai yang tu, yang pada anakni tu, ini mana yang kupro, besok kanar dia punya kau, jari sajang betul tu pasar. Ini lalu mau aja kayak pakai, kayak anda pakai teka era orang loh. Kalau dari sadang, marami ku, pasti sa repoka. Sampai naan saja kawan anak dulu, pero tu, kina bunsu sila. Basarina, aneh, tau tau aku nangu pada ne. Iya, aja na. Balalu. Takutku, iti naan tau-tau naan jadi nang singsat, ikat ikrar, ulun pakai nga na, kapra dirak dirai, uran nak buit rueh, hinsay amun bunsu. Amun ulun naan utang antuh, dan na basabla, dan na tagis ku na uni, jangan aku kalah. Boleh menang ku ya. Sakuna isirap anrau, ang pinangan eh. Dami lang kuran sa depan anu eh. Marisak anrau itu, malaki, may ilaw, sa kamalai, ni panganti. Anu, itu? Amun hanyu kalau gagal itu mengikut saja. Ang bagus. Dime, enem, walu, suei, 10. Iya, baik. Artini acara. Pero aku kadinung pengantin nina. Uy, yun na lang ini dinungku. Iya, sabar, telku, pengantin upu na. Iya, hanyu anggota DPR, aku penuh mencalek tau nina. Iya. Balalu, iya, itan, umpe jumpun tana iling ume, puang malu takami na uyu kabanyang ayu bayari bung rume. Enak kumpul beras, saya ini. Beli mangga di Malaysia, beli ketupat di Surabaya. Aku bangga bangsa kita Indonesia kaya dengan adat dan budaya. Ane. Aku perkenalkan diriku, eyau peribahasa pernah mengatakan, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Balalu ngaranku ina, amun hang sakolah, hi Sartoni Haye. Iya, ngaranku ina Sartoni Haye, singkatan Haye ru Sartoni Harimurti Yudhoyono. Aku ina marauh raga aken Pak SBY. Ane. Jari artian iru, aku ina teka Sainsipa, Desa Kotam, artian iru, amun naan waktu, ina amang tata pulaksanai katuluh, iyuh gata aku ka Sainsipa. Iya, amun ada uran, kena puang malu, paling bakulut. Ane, jari artian iru, halo, abang. Ane, ina partnerku. Ya boleh, ane. Aku 2025 nyata mencalon, ngabang kah? Kita tahu ni. Oke, tanya itu pada, artian iru, dengan hormat. Kami ina, ini bahasa istilah mangurau. Artini kami ngarah manau uya, panamputan alok, kami ngarah tapi dulu. Nam tukat prokat bukang walai nu, meku, api hawang paner gabungan, hawang kurasa sarita. Dami ea kakamanyang atau basa mangurau, ina lepak natan gunung, kami tangkuk kubang watu na amrau. Susur sanggar batang ilang ranun sarumayan pantik tanek iyo langit. Herau kami telengan aku ngua angin. Lewat kami takap dia akan masuk acara itu gue. Pelaku yang hari amah Ayu dengan hormat. Amah Ayu ina kawali kasambehan. Amah ahirni di ina itu sendrat. Kalau puang kaiyuh uma bapaner, pakai uma berkurang kami mau pakai natap neo hawuang kakang masuk nas di Pulo Joe. Ulun iru amah Ayu, biar ulun masih di Pulo Joe. Nah, aku termasuk ulun tetap yo, kantor hiru. Ulun sursai, cuma dari tempat, ada lagi, mau kami kedatangan, pakai. Tapi kami salah sepeno, maka orang sama di Bangang Selai. Kami sangat perlu permisi. Ngarah manaun, perlu permisi. Sekarang permisi nyarah naun atur kata. Jatuh, jatuh ka desa Paku, Kabupaten Jamata. Itu petugas banyak sehingga katuluh prosesi awal. Waktu dan kesempatan kami serahkan ke pihak pengurus gereja. Jika ada hal yang ingin disampaikan sekaligus menyerahkan kepada Bruder untuk pelayanan ibadah. Terima kasih. Sebab kerelaannya kekal selama-lamanya. Sesungguhnya aku masih mempunyai harta, pergilah ke sana dan mintalah harta itu. Tobia berangkat diantar oleh malaikat Rafael yang menampakkan diri sebagai seorang pemuda bernama Azaria. Ketika menyeberangi sungai Tigris, Tobia menangkap ikan besar. Ikan itu ajaib dan berkhasiat. Empedunya bisa menggunakan sebagai ubat dan hatinya dapat Ekbatana. Di situ ada keluarga terhormat, masih kerabat Tobit, namanya Raguel. Raguel mempunyai anak perempuan tunggal, namanya Sara. Kasih Allah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Ilahi, sumber cinta kasih yang dianugerahkan bagi kita. Walau kaya raya dan kuasa, walau cantik indah mempesona, walau pandai dan gagah perkasa, percumalah tanpa cinta kasih. Cinta kasih Allah dicurahkan di dalam hati kita. Injil suci Yesus Kristus. Yohanes bab 2 ayat 1 sampai dengan 11. Pada hari ketiga ada perkawinan di Kana yang di Galilea, dan ibu Yesus ada di situ. Yesus dan murid-muridnya diundang juga ke perkawinan itu. Ketika mereka kekurangan anggur, ibu Yesus berkata kepadanya, "Mereka kehabisan anggur." Kata Yesus kepadanya, "Mau apakah engkau daripada-Ku, ibu? Saat-Ku belum tiba." Dan yang mencedok air itu mengetahuinya, ia memanggil mempelai laki-laki dan berkata kepadanya, "Setiap orang menghidangkan anggur yang baik dahulu, dan sesudah orang puas minum, barulah yang kurang baik. Akan tetapi engkau menyimpan anggur yang baik sampai dengan sekarang." Hal itu dibuat Yesus di Kana yang di Galilea sebagai yang pertama dari tanda-tandanya. Dan dengan itu, ia telah menyatakan kemuliaannya, dan murid-muridnya percaya kepadanya. Didaftarkan ke catatan sipil. Selain agama dan negara, kita juga masih ingat bahwa Bapak Raran dan Ibu Ayuni ini orang Maanyan. Maanyan ya, Pak ya? Ya. Dua-duanya Maanyan. Maka saya mengatakan Pak Raran dan Ibu Ayuni ini 100 persen Maanyan, 100 persen orang Indonesia, dan 100 persen orang Kristiani. Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Tuhan Yesus Kristus pernah bersabda, "Datanglah kepada-Ku, kalian semua yang lelah memikul beban berat, maka Aku akan memberikan kelegaan kepadamu." Beban dosa kita pun akan Ia hapus. Maka berbahagialah kita semua yang diundang ke perjamuan cinta kasih-Nya. Ya Tuhan, saya tidak pantas Tuhan datang pada saya, tetapi bersabdalah saja, maka saya akan sembuh. Tubuh Kristus. Dengan rahmat dan berkatnya, gaungkan syukur dan dangan puji bagi Tuhan. Tangan Tuhanku membimbingku sepenuhnya. Aku tak gentar cemas dan Syukur kepada Allah. Marilah pergi, kita semua diutus. Lagu penutup Selamat dan Bahagia, Madah Bakti nomor 72. Madah Bakti nomor 72. Kita nyanyikan bait 1 dan 2. Bisa kapasa kanya? Bisa. Ina lain helikopter, kamera ma pipi. Wala, isa kapasa kanya, ma. Atas kesempatan sa naan, anu. Lima ini, sa. Ineh kawan iya alai buru tekenan. Jadi here dime pupulaksanai biru pada amun sang keluarga nai rama. Jadi hingka here dime pupulaksanai iru kan tawari wanga buya pada hingka ineh amah here kasian buru, sa kasian upu haut lawah, haut tekenan napanggil Tuhan yang kuasa. Baik kan kasian ku sebab itu ne. Tekenan sa ang hadir pada hina. Kali didopot di kawawe dulu. Arati puang hang pendokina, puang hang ati ini Tangkan, bulu aku peketar urukut ni kalawe cara aturan. Nah, amun naan aturan ni hampan takam balalu, habarak niru, bulu kalawe aturan ni. Hang pada hapena buka takam. Nah, aku ati naan aru pada mang hangkap lipat. Daya aku ati biar pada mang iru aku ni, daya kami naan persatuan, daya ngantu kami ruh hidup lah. Nah, bulu aku kadinung here ina, daya aku gaha gabuk. Ati ini re, bulu dami eau here pada sidik takam na balalu. Bulu takam kalawe sa eau here mantir epat pangulu isa ina. Bulu itu aku nyarah ma here dulu, kalawe sa aturan sebenarnya. Terima kasih. Ada karena amun aku bapaner kesempatan iti termasuk aku ngantuh bahwa dunung rueh rare kayu dua kulit. Ranu ahe biring okupan bahu. Ai iru ni. Wa takam iti amun daya naan bau naan atini tau kini pangkah ngabung kairu. Bau iru sa takam tau sirap tarah ma here, atini pangukui makai panang korladi. Bataba ma here buya putut tarung menara kempin dulu. Ari ai takam tau maner. Tapi apabila iru puang anggap iru haut terlibatkan, haut terlibatkan, nah balalu haut ba takam iti, iri haut atini muneng hadapan takam, amun ialah takam ngantuh barang-barang mandak pakalungan diri haut lengkap hang muka takam, tapi hie bagaimana diri, daya amun eau here tukang latu kukui makai tangkor ladit amun mistur hang lama. Amun eau here nana pu pempen mawang buku butak. Nana dewa takam atini mutiala ya teh kamu kata. Aku tahu nene cinta ya rumah apa atau alaku ya rumah tahu. Atini Ngaranku mungkin amun hang tumpuk Tangkan iti galis karasa, bahkan hi mayan ku. Walaupun aku muneng hang Hiapiku. Bu ngaranku diri gai atau hi amah hilang. Nagari amun aku nutur tutur tundan payu pada hang Tangkan iti, mungkin aku nutur angkan hi ineh. Daya inun, daya inehku adalah ulun Tangkan. Asli ulun Tangkan, lahir hang Tangkan taun 47, tapi hanye haut nanai. Bulu inehku iru, hanye kasinraan, hanye nyara here iya deer. Iru sinra ineh, daya hi itak ineh deer iru, ani itakku pangarumis. Jadi yaru, atini hingka aku kia heti. Bulu kamare hi ayo heti adalah ulun sandrehan. Nah, iti atini bulu aku kia ma paner hanya barati. Bahkan amah daya hampe hari jempa malalu. Atini umara ampat ku habis matei. Ekat isa. Ya hi amah sa tekenan ni pemberi amah lato ang nabawa na biasa si tolnai tampak kupale. Ni sa surat kaiti aku pada puang na sampai tekar. Ni lagi bulu, pokoknya aku nyarah ma kan tataku dulu. Aku pokoknya dami eau here tataku kalawe sa eau here. Aku petau senang angkan here. Daya na angkan kan pernah ini ku lagi ni. Dan kan ni iya aken, ya sinra sebagai iti. Bu. Kan ya berkat ni. Kapapadi ku niya dito. Lo ang aku. Bulu udi hie ulun militer, ya sabab paner iru niya punana. Udi hie ulun hi tibanda hanye ulun kumpul-kumpul he. Udi hie ulun kitare naru he dari su he. Terus aku jual ni sakali na memang rama. Nah, aku atini daya kami mapakat. Ekat aku nunti ma hal ku, inun iri memang barang here atau kalawe, sa baru sa dapua. Kami ang hurere nyahu, baru tau kami mapakat. Iru sa pandapatku. Daya iru sa amun here barang inun memang barang here, bulu here baru, daya iri here aken kan pun barang iri. Nah, baru sa takam tau mapakat. Amun sa takam, buno-buno ini setuju, inun sa here pun setuju, inun kalawe sa takam. Bulu aku nang tiket here. Terima kasih. Nah, aku nyarah kalau berapa? Terima kasih. Nah, jadi mula aku eka tahu ke kayu usah bicara. Sekian dan terima kasih. Aku eka ati mula bicara, hie sa ati ni sa kena dengar. Terima kasih. Biar kue kataruen, biar sa naan luar bapaner, mohon maaf, ati engka kami, engka wali usbah, engka ineh Ayu dan amah Ayu, aku mohon maaf, ati ini amun ampama ni puang wuah. Tapi di atas die, berangkat kami luput. Nah, di atas luput, bulu kami, ati ini, sepenuhni nyarah ma naun katuluh, kata kalut pada bulu keliru, jadi aku bulu nyarah sepenuhni ma naun. Terima kasih. Ini aku udah, tapi aku tetap aku pada maaf tu pagkawinan, harapan ngarati takam kan. Hamen na takam barunding, barunding. Ini pas aku barunding, ke kalain, sama barunding. Jadi kayak rohnya. Jadi selanjutni wangun ni acara kami na, hingka pihak kami, wan wing perkenalan huni. Jadi aku menyerah ma kawan bos-bos kau salah, memang naan terpilih atau memang naan sa puang bapilih, tapi sini uma bapaner dan harus bapaner, silakan bapaner. Hie dahulu. Ada, sajen puang terus aku. Iti pabek pang sepengalaman mindri hape narama ati. Udah iti pabek kata gisat naun. Pertama ialah aku anak ulun nungkat. Anak rerai, ulun rerai. Iti mama aku hingka Dayu, iti kataru. Pabek hara pakataru, hingka Dayu. Amun hingka Dayu, aku memperkenalkan hingka amahku dulu, singkat ai. Amun hang Dayu, ulun hi Padena sadi. Kina mais, galar ru hang Dayu, iru amahku. Iru kakahku, hi Padena, ulun hikir. Nah, iru kakahku. Nah, sepanat na perkenalkan dayaku hang kariwe iti, iru hingka hi ineh. Daya inun hawi iku iti, hadir mendukung pelaksanaan kami na. Hingka hi ineh. Hi ineh haut matueh, haut puang kaule. Maru mati jadi pawek lawit ne ore pisampak-pisampak ngaanganyu. Biar pangong kayati, tepu elat erang katuhi, amarahe haut elat, aku haut tepu elat erang katuhi, wuah ku kayot naku ngelat kuti lagi. Posisi kemarahe sameh. Iya. Nah, iru jadi maklum udah kena elat puang hampe pas wangun sidik nanti, jadi awat die nang itu, awat naun memahami wangun lengan papaneranku hang kariwe iti. Tangkat. Daya iti pamungkin sa pajari ho. Dijarat ne. Ini kami hiya ba. Jadi perkawinan matu erwe hiya sabi. Iru naan 13. Iru ini dina. Hi ineh andri iti det, hi mama idet ne kami. Jadi hang antuhku iti die basik ka naun katuluh ye aku dapat karasa keluarga hang Tangkat iti. Inun kanaan kakaitan. Hasumur, sa uneng here ru, hi ineh Dudi ni Palepak, Dudi eka mulek, na, anak matueh ye iti naan ina. Hawi, hanye na mendukung pada, hawi ineh Dudi ronen, kami, iti naan iti, isa. Iru. Ya. Jadi itu aku ingin mengucapkan terima kasih ma here jajaran keluarga baik Indonesia tahun lengkap perwakilan kami di pelaksanaan Panani. Ya, aku Panani, ya naan here mungkin harus mengisah. Ini ya kami bawalu bersaudara dan sa tata kami pangatueh haut 6 taun sa pun teluhi, sehingga balalu, ya, ini kami sa pangatueh, maka kami ba itu sa naan. Sehingga, menurut kira ya kami sebagai katatueh, aku puang nanti lalu bisa, ya, die amun naan barang ini kira aku, ya, ulun tu puang maka sesembuh urusan ini, bahwa kami sepada, ya, kira puang berakhir. Amrahe, sa sabu dulu, die nantu sa Amrahe, oh. Di Barat, ada hanye lagi bujang, na, ini. Anu, paling puang perasaan sa Ujang. Kami sepenuhnya mendukung dan die na pandu die kena menangkap aku, kairu, kita aku wara sama maaf die kami semesti dihangka mulai ngaterime ini, haut lapor. Ya, kami mau mungkin 2 sampai 10 menit maharung nanti dah. Jadi papaneran naun aku pun sebenarnya ini terus ini. Rama kami ini. Ini hari hantajan apa hari. Pada sampai itu mendukung kami, ya, keluarga, ya, semua yang lagi saya sama dulu, ya, untuk kakah kami ini hengka Belawa, itak kami yang kejar. Dua hari amah ini bawalu bersaudara. Ya, hengka bapitu bersaudara, hengka itu bersaudara ru, lagi isa ru. Saya murah, ada nomor sekitar. Sa, kapag okay. Sa, anu, okay. Jadi hari kami ang kayaan. Kuwari si Brahmi, itu, tamam kulit. Terima kasih, Guru. Engka aku, terima kasih dukungan engka katuluh jajaran keluarga, terima kasih engka tokoh masyarakat, iri Pak Damang takam. Damang, ya. Haut nak, anu ka? Bukan, masih lah. Iya, iya. Tapi tetap antuh ulun. Nah, iya, ulun, di Camat Guden, ya. Haut hampe jari kabag hang kantor Bupati, kabar sa tetap antuh ulun Camat Guden. Jadi beliau pada biar haut sa mantan Damang, tapi sa hengka pengalaman itu kami tetap fokus Damang. Nah, bang, mau lihat ini, naik banyak angkat pasak. Iya. Jadi, langsung nyarah saja di pamakal, kawe pamakal. Terima kasih atas waktu kesempatan kena anyu ma kami selaku pengurus lingkungan Angke, tabe panalu dan salam sejahtera pakai takam katuluh. Mungkin singkat jelas, haut melaksanakan pemenuhan adat sesuai adat aturan tatap hampe. Dan mungkin daya iti nanti bakal aku pada puang hene paner daya aku tidak mungkin hanye sa lebih jelas dulu. Terima kasih. Dan terima kasih atas waktu dan kesempatan pakai uma bapaner ma arah tujuan takam kesempatan iti. Tabe ma katuluh dan sekali lagi syukur terima kasih ma Alatala sehingga datang sehat walafiat hang kesempatan iti barangkali bersyukur rombongan barangkali mitah lalan agak marauh seperti ini tak. Nah, jadi iru kerjaan ni. Provinsi, lintas provinsi, namun kalina keberadaan ni. Bisa bapaner pitakam petakam gitu. Silakan nanti, terima kasih, selamat kamalem dan isa lagi mohon maaf, terima kasih. Dununi aku keliru. Dan aku nyanrengei, artini ari huni, papakatan artini hingka penduduk, artini hingka pihak pangantin wawei, nasambung ari pihak pangantin upu. Bukan main, artini sangat alot ni. Tapi ngaranni artini iru takam suku Dayak Ma'anyan, walaupun keliru, bulu artini naan ahir ni, na wangun ni. Inun leku keliru, artini atas pipakatan nyalah, artini kedua belah pihak, haut artini kerabat tung mira putut, kelaterang sansalukan lawi, artini keterangan, arti. Pertama artini tahrak kere barang lohlo hiye. Balalu iru naan kesepakatan, balalu eau here naik banyu angkat pasang, artini. Ya, silakan, kameramen. Jangan lagi. Ya, tahan. Salaman, lapas, lapas, salaman. Salaman lagi. Makasih. Salaman. Salaman, salaman. Okay, good. Ya, bersalaman. Selamat kamalem ma katuluh, pertama terima kasih ma Sandar untuk meramaikan, memeriahkan acara kamalem ru ina dan ma katuluh sa hadir hang saat ina. Semoga takam selalu damai tentram. Gurumurama, lumangaten man paila wawei wahai. Kawan aku wan riak nanya mintai, aku hamen perkenalan. Aku ina area Perbatu. Lalu, ngaranku ina hi Carlino. Amun ngaranku hang sanggar lana, hi Icun MMMP. Kepanjangan teka MMMP nien ru mais, meus, manuwu nelang pamawei. Ya. Jadi aku pamandela ini. Ayo. Cek, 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 satu, dua. Iya. Arati nien ru, aku kai memperkenalkan diri dulu. Amun ngaranku sakolah ru hi Pio. Amun ngaranku sakan Pio PJP. Singkatan PJP, pemburu janda pirang. Ya. Arati ini main aja tuh. Takam telu ada tanya. Cek, cek, satu, dua. Ya, berganti takam lagi lah, ada naun ere. Jari, pertama-tama aku mantuk selamat kamalem ma ineh amah, ma pulaksanai katuluhni, sa naan hang tumpuk takam ina. Selamat panalu pada andri kami teka sanggar Pangun Raun Jatuh Ampit Malem Balah Riwu, teka Desa Paku Beto, Kecamatan Paku. Kude hayang kawan wawei ni penu kutu, ya. Lukan upu ni uras pengenung ini. Ya. Jadi, kami telu ina, bangka umre rai, ina nang telu, ina kami. Ini. Ya. Siap dulu, wawei, siap, bro. Mate anak maliung, kawe iya jangkeng pate. Tenga kami telu ina tuu manuwu, kude hayang gaha jari patulien wawei. Si Yudhoyono. Ya, aku ini Pak SBY, ya? Hai, Pak lah. Permisi Pak Skop lah. Hai, arati nien ru salaman, Pak. Hanyu ina, arati nien ru hanyu aku. Hanyu ina atasanku, aku jadi supir ni. Ya. Iya, jari arati nien ru aku hamen nang ripi pangantin upu, aku huni entuak jelas, kayaknya eau ni isa wawei, isa Cina. Arati nien ru, Bang. Awak hanyu Inggris, gitu. Lalu, aku bahasa Inggris. Permisi lah. Ya, silakan. Jari arati nien ru, aku ina hamen nunti, ina to the point lah. Arati nien ru, aku hamen nunti, ngaran ina, bujur aku namo lah. Hi ngaran AND, bujur sa puang? Bujur teka Ampah, bujur sa puang? Bujur hanyu ya hela anggota DPR, bujur sa? Bujur. Maka aku sih kayaknya bilang dulu, aku tadi pernah. Maka ada, ina bercanda kali, Bang. Arati nien ru, aku ina hamen nunti ma hanyu. Kawe sa ciri-ciri wurung nuru tua, maka wurung jue. Ala, oke. Wurung jue nuru inun ka babulu, bulu wurung. Badiki mate, inun ka nuru, nuru nawe, atau ka nuru amau nuru kakalahku atau kakalah hanyu? Jawab. Aku nanti, ya, mau kuang dua. Biasa. Iya. Baiklah. Iya, baiklah. Iya. Mate, bawurung. Bamate, bawurung, bawawa, basilu. Berarti lengkap, tidak nih? Inun sa baju ni lu, kami sa kalah hanyu sa? Kami. Ada sedikit kadang-kadang berpikir, kan? Ayu ni takut sa berubah, ayu ni. Ayu. Artian iru selamat menikmati, nganre hampe hamian kami kiyuh, tahu jam 12 kamalem die, kami kiyuh wurung jue pamanuta. Salam. Salam. Jari artian iru silakan maharung abang, sit down please for you. Iya, artian iru selamat menanti, abang lah. Silakan duduk. Pak, jangan hanya untuk masih jadi sedang perlu laku mamai gaji. Apa, Pak? Apa keadaan, Pak? Ibu Sina bercanda, ada, Pak, lah. Balalu artian iru aku ina takut ngarai, amun urusan kinsai, pakunungkan aku hamen ngayak main na, anu, di. Ane aku kudi sa bata ka be? Ane aku kae. Balalu artian iru aku ina bakun berpasangan. Hamen iya, hamen iya. Balalu hamen iya halus ne. Hamen iya halus. Artian iru penerus adat budaya takam Barito Timur. Sesina. Hau, sudah mulai kenal aku. Hau, hau. Aku nanti hi sama Ratno. Ijo. Artian iru amun hanyu kiyuh tamai, kiyuh wilanya, kiyuh mani. Midi nu, hanyu. Ayu, ini pada, ini. Iya, inun hanyu ngaran ni ye? I Anggun, amun kiyuh wilanya, midi nun hanyu? Hau, dia. Puang sinaba amun kiyuh wilanya, belum ketemuan nun here die? Ayu, amaya, iya. Arti ini, amun kiyuh nu, kupi kupu terus nani, tabe manu nyu kiyuh duit, belum ini petor. Ayu kabe dengan ajar kata, mengenal dengan panen. Ayu panen. Udi, ayu dia, balalu ini nani sa. Kenal babe ini panen, dia? Pertama-tama, aku hatur selamat datang. Hi ka tumpuk sa pagi luwe. Aku iti samula ia wawei, sa yakin mamuai adat, ikatan budaya mula. Yeru cita-citaku, inai, angan-anganku ki yatang. Ya, mula aku, karana ku ina, cita-citaku ina jadi presiden. Anak ilan ni kata beda, suku-suku kuina puang dunia nga kami, duit pakai midi siang kenah. Yasruka, hayu inulan nenjapu takam wurung ni yande ya kayu. Lagi ngantara takam anak wurung jue, pakai nginyau anak wurung siro, lalu tadi takam lagi, yang entah takam yang bale datang. Dalam hidup satu saya. Kami mempersilahkan. Iya. Cek, cek, coba. Tapi ada dulu, ada. Nah, ini, tarik lagi. Iya. Jadi, ini katalah, coba kulik sama tuh Ibrahim itu. Nah, ini. Mau ini apa, mau ini? Ikan mantap ya, nih. Oke, boleh. Jadi, daya yang mau ini. Hanye kalau dia yang ngomong itu sampai tadi terlalu sih. Awan, jujurlah. Ina pas wua akeh. Wua akeh. Bukan inun ni ma mata. Cuma, jadi, mulai inun lain, aku permisi nanti matuhi lah. Oh, oke, aman. Oke, ya. Oh, bagi saya lah, gitu. Oke, sama bisa, boleh. Jadi, dia coba kulik rumah tuh dulu. Hanya. Menunggu, Bang, apa ini dulu? Mana, Bu? Dia apa, nih? Jadi, daya yang menunggu, kalau hanye itu. Bu, ya satu hanya lima ya kan kita. Coba, jawablah dengan jujur. Ada, jangan ada dusta di antara kita bertiga lah. Ya. Amun hang ping tu na, ha lain die dueh ku, ha wang ama hang ping aku ina. Puang lagi die wamina, hayam masih katuluan. Pakai deh. Ya, daya ya nanti sameh lain, jadi aku permisi ngene nyu mamuka. Silakan, Tata. Tata itu marah ini. Aku ngene nyu mamuka lah, pangalu sa. Ya, aku ngene nyo pangalo. Ayo. Ya. Musik dulu, deh. Abe, main sa. Ya. Dunia berhenti sejenak. Sa kita, sa mengu kita. Jadi apa yang kenalan? Iya, ngarang. Bala. Aku na hireno. Ya. Aku na sekapaku. Ya, inun sanyu na? Masih bagawi, masih sakulah, bagawi, kawe. Nganggur. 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 Inun sanyu mainan ini, saya nggak mau nonton. Kayak ani sa buku, kayak rumah tuh, Oh, ini satu ini. Iya, kena serem. Oh, dia mau inanak, terus ada. Toh, toh, ayo makai hat. Halo. Cek, cek, 1, 2. Iya. Iyo, kenalan dulu. Riani, ama aku Jo, jodohku. Iya. Atian iru, kelas pire sanyu? Lulus, ari, pangsoso, kamure, aku tengkri, we, mamai tiga. Atian iru, aku puang. Nenek panen, takut pangkung ini, nu, pakai belok dime-dime. Balalu inanan amplop. Aku pakarasa inun isi ni na, bunga duit ka atau nomor HP ku, awas terima, ambil atau pala ni seperti mana. Ya. Selamat lagi. Ina lagi. Ada ini apa, Andrea? Doa. Ye, yo. Atian iru amun isa pertama amun neen lain ibarat di burung tuyang, iru atian iru buat. Amun atian iru amun hanyu huyung nu nganu mahalehu. Isa pertama amun neen kelagawian ni main matei burung itu puna tua. Aneh. Atian iru di nung amun cak rueh na. Kami pendapat nu. Mantap. Iya, aku kan itu ukur yang kita poin di nung. Iya, atian iru amun jauh nu mantap. Atian iru aku nanti bujur sa ina jadi pendamping hidup mereka tadi hampe kalalawah. Balalu lain. Aneh. Ini di sini, anu nih, kamu nu, aneh. Oh, baru, belum. Oke. Atian iru, jawaban dulu singkat, padat, dan jelas. Aneh. Balalu aku ini kai permisi nanti menuhi lah, iyo sa. Silakan. Silakan. Nana lagu Ahmad Dhani, nana cinta bisa bertepuk sebelah tangan. Balalu aku nanti matuhi. Hah? Iyo sa. Ha, aku. Ya, amin. Balalu aku nanti matuhi lah. Ya. Oke. Jari atian iru, aku ini Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Korea, bahasa Jepang, aku belum tahu. Oh iya. Aku jadi amalan. Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa apanya tuh? Iya, iya. Jari atian iru, ada sama ru, kita hari ini. Iya. Apa ada mana perlu? Iya. Ada asal, apa itu mangganggu? Aneh. Jari atian iru, awat dinung nu matuhi iri, aneh. Awe, pendapat nu ku iri? Manuwu sa. Manuwu sa. Atian iru amun dasar manuwu, bujur sa iti jari pendamping hidup nu ikat hampe kalalawah. Lain. Inun hanyu na ulun awe? Ulun tangkap, inun hanyu, aw beterangan ka mati tu jam. Aw beterangan, betul. Oh, iya, iya, iya. Jadi aku ini laku ampun maaf, beterangan ni, inun beterangan, oh, iya. Aku lagi, boleh silakan, ayo. Cek, ya. Yo, lelu. Afgan. Aku puang ganteng. Dari Afgan. Ya, saya bono. Tahu sekali putri, itu dia ya. Dan yang mau pakai, bawa, mama dan, hanyu, ya, hanyu. Sana nu. Ya, upa takam yang masak betul terang anu dia ya. Jari akan niru itin naan amplop warna mahilang. Dari desa nyo. Ya, upang remela aku. Jari ada ninang kupak terasa pira isi ina mamina. Jari awat dan cek ya, jari awat tarime atei palat tangan bisa mae pakai duit kawan nu. Tarime ya. Jari soalnya tarime ina ya, aku akan menyanyikan satu lagu pakai tangan. Satu lagu perpisahan, ya. Oi. Nanti main aku deh. Ya, aku teh, aja mana? Ya. Ya, main akan lagu lah. Terangnya lampu. Oh, tak seterang wajahmu, manisnya gula, oh tak semanis senyummu. Benarkah yang kau Ayo, men. Yang dari Tony kata ya. Amun deh sempat yo alam aku pakai artis ko niya. Ya sama ibu ringan nila ya. Jari iti awat tarime atei palat tangan ni Sonia. Ya, tabe. Ya. Lagi, hindi. Jari yang saya rasakan itu men, hindi pakai kong ina. Hindi pakai kulit kuman, hindi pakai kumuli. Ya. Jari Jalan-jalan ke Kotabaru, tidak lupa membeli kacang. Dari dulu sampai sekarang, hanya kamu yang kusayang. Hey, taka mano kira kahana tumoro kanji kete. Manurut pelaksana ini, hanye minau hingka riau ini ya, artini hanye hatawuah ni naik kami nanti kira-kira. Aku kia tau wuah. Uka HP matei, nah. Aduh. Artini, iti HP matei ni. Artini, pengusaha na tu, tidak kia pun hataru. Uka, yang berpegang katelu. Aduh, luar biasa. Maju ngan hanye lagi bagus di kami. Ayo, ayo, serang. Bulu wangun ni ya. Pertama, aku nanti dasar sejelas ni dulu. Artini, amun teka kami jama kami isa karueh, isa pertama karueh ni memang puang wuah, jari isa katelu, ini kami teka bang lima urnian, boleh jari mudahan, artini tetap wuang harapan pangantin upu, jari hanye isa nilai kami ni. Bulu kami nanti kejelasan ni ma, arti pangantin upu dahulu. Tetap kami melakukan hati hormat, menjawab isa. Tau, tau tak katulung hanye hatawuah ni. Boleh. Terima kasih. Bulu aku nanti ka pangantin wawei atau aken ku ya yo. Bulu menurut hanyu aken, artini amun hari lawah teka Pamun Rawen. Uyuh takam pakai gesek, artini jaka kawan anrau wen tuntu bulu, tuntu bulu Saupranu. Artini neu, artini hawuang ulah kami kia karaja takam amun basa Pangunraun ni neu ngapat ngapiradu unru mijar haruraya wulan, ngapat galung kasituri mijar kamang wunge putra. Iya, amun basa takam Maanyan Lawangan piadu. Bulalu iti wangun ni hadapan hanyu naan aken, hanye hatawuah menurut hanyu, artini senan rai hanyu teka Pamun Raun ni. Waduh, remote. Andrei, ya, aku pegang mati. Amun teka enguh ni hanye. Nah, dia patut enguh. Hanye, enak. Terima kasih ya. Bulu kami yang hanye arti iti pertama ialah ma pangantin upu atau selaku raja takam malem ina. Buat berarti kami belum mengurangi hingka bibawa takam erang kaulun arti pangantin atau raja. Bulu kami hamen arti minaan. Namun sebuah lagu, ya. Baik, buat musik kamu kali ya, yuk. Janji Suci. Puas orega me takam jarak yang hamalem ina. Pun bibi kami bahai permisi, artini masih naan tumpang mader am ramang janah sinum tarik lai. Lagi mangutara kami Gunung Perak Watu Paramata. Jari semula artini pakai nenau atau pakai naan kaaraye anak hapena pangantin rueh. Bulu kami lagi erang itu semangat Gunung Perak. Baring tapi akan nanti harap ngeruin dulu. Sementara kita maaf dulu, ya. Pandaruban badal kamu. Artinya penting sekali. Pelaksana itu apa, ayo? Hanye menurut hal ini kami tak Gunung Perak Watu Paramata sebelah dengan ulun memuan kuan bercerita, tunai ulun yang bangun kuan angan-angan. Buat apa? Ini ibarat pelaksana. Takut kami ngadia makan hutan tajau, kami pangkal sebaya dengan tempat kami boleh kata kahur mulai. Dami saya ma hanye, kabulahan iti pemilihan kami, tapi kamu lain, kabuluh empat aku ninyong, hera dengan pudi, kuning ada asal, dasar nanti lah bujur-bujur Gunung Perak. Apa? Baik. Takut takam maka utang, palang bayar, bayar dana sampai tahun, dia ulun kalahie, mula amun kawan ina, kawan parimata. Ina takut takam maka utang. Iya. Belum lagi. Belum memperjelaskan atau menjelaskan Gunung Perak. Daya teka asal Gunung Perak ina. Pertama, teka itu apabila hampe adu upu untung atau naan teka bentuk paharaen, takam memuat Gunung Perak. Daya sebab iru artini, teka masyarakat Barito Timur, teka pemerintah daerahni hampe kawan ulun isa teka tege hukum adat, artini menyatakan bahwa Gunung Perak ina manjari lambang atau maskot Barito Timur. Daya iru artini hante hasil, hante gunani ialah Gunung Perak ina hawuang pamelum takam ulun Dayak Maanyan. Daya sebab iru kalina, ayu kami tetap ngulah Gunung Perak. Daya inun iru? Karena Pangunraun jatuh hendak kami ngulah iti tukatni. Kami haut ngeluar Gunung Perak berarti iru ahirni. Nah, daya sebab iru kami ngulah Gunung Perak ina. Waktu nanti ialah here ibah, pelaksanaan itu ayu belum dia nanti keluarga teka here bulau. Artini takut naan kawan antuhan, kawan hajat antar kawan kami ibarat pakai takam die ni. Terima kasih. Aku naan itu, aku. Tau ngalap sanga kami. Aku hang sanga, aku Gunung Perak. Aku harana. Tapi naan aku. Terima kasih ya, atau itu ya, aku mungkin juga keluarga. Kalau pun juga orang nanti ni. Terima kasih kepada kami. Terima kasih. Daya kami. Terima kasih semua, daya artini takam taga katuluh hawuang pakat pun taga. Daya iru sa artini naan, namun lah kata-kata lain. Dari kami rueh artini kai ngalap seni belum naan maulu kairu lah, hawuang ni. Kamang isaro koro koro ko kamang ni dala yar kita te ko kani ay bumul san sai kalapi na bayar kamang isaro koro koro ko kamang tamanya. Kita te po kalani pinang ba kalani ba pinang bayar kita te po kalapi nang bani. Karo titi kinang inang sila ya hina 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 amir wena kami kalawa hunang solo nang manto kalawa bini. Iya kita ko ya ko ya tebos para kami nang nang ikro ya kami ro sali sali no nang. Kami ko ya. Ito mo ko ro ro sa mga manto kimala. Walang sikat kami ro mo dito nila mo ro sa mga manto kimala ro mo ro. Mudah-mudahan belum nang kalayaw kalabaho kalakuno kalahe. Ada belum itong nang mama ikon bala ini ko ya ikejar ho kesucian. Palos ni mambaca kawan buku ni Alkitab, bimbang Injil kasucian. Dia jiro jatah dari rape naun nia kala nebu naun nanyo kala nyaka. Luput, aku tetap lagi nempuk Gunung Perak. Ya, hang nempuk Gunung Perak ina katuluhan keluarga maupun mempelai barueh. Sameh-sameh negei anak Gunung Perak. Ai, dua tolo opat, lima enam tolo walo. Ihalah Gunung Perak, pencana surat ketuakan. Siri ulun bayar ta, kuna ulun naon. Ia tagih kam meliol, ia au kadak marah. Ia tagih maka, uni au maka ruat. Nah, laku jaga, ari Tuhan Allah Ta'ala, kadu Tuhan kaharapan. Jaga langit tu mengutak, kadu tanah pitai tajan. Laku pinang rokos, buat Tuhan Yesus, dari tahu. Sakit balai ni gereja, dari tahu membaca hidup dan kitab. Kadang okoi dari rezeki, dari untung tuang juga murah. Laku jaga dari penanganan, jepang menantu, ayo, oh, oh, kakak sama-sama yang nempok anak Gunung Pirak, mau, mau rekan kakak, weh. Handak turak, handak turak, bukan. Ayo tangan tabe-tabe angkat. Nunga pira kombong, more dan tata. Daya kepada hamen, aru, hinang bagi musik, ayu ya. Widi sayur rakumina uwa. Ineh amah kawan purus wali kawan pamatang, belum here rueh jari nganan tuntung buka lalawa. Kalau kami kawan anak nakalelu, pusu bungai nakukasan. Artini hampe ahirni kami acara wadian bulat. Terima kasih. Kami. Iwurung jue dan amuan wurung. Iwurung jue dan amuan. Untuk selanjutnya kami mohon pada kakak tau tinggal tarik ke sapa, dan saling mendukung antara istri. Kemudian baik di sana, baik di Kecamatan Awang, baik di kecamatan lain, di sana memang ada segala hormat, ma guru wali pematang usbah dan khususnya ma para pemangku adat. Kali guru wali pematang usbah tingkat kedua, kami menyaksikan pun pada, kami mohon kehadiran hingka pengurus Gereja Katolik. Selanjutnya, ini kepenuhan hukum adat. Terima kasih. Inun ni aku keliru, panen kontrus wali pematang asbah haut luput. Artini hingka usbah isa pampang rueh, hingka usbah rueh pampang epat. Artini haut kalau bahasa rohni, arti haut patung mira putut, kalau terang arti mira lawi. Lawu artini hampi pertama karueh. Haripada menyarah arti untuk kami, lawu artini itu pemutusan hukum adat. Jadi nyalah yalah artini peribahasa naun rohni, artini di mana langit dipijak, di situ langit dijejak. Ya, terima kasih. Udi iru, inun ni. Hukum kebenaran. Ina adalah, mohon maaf, artini ina, artini kebiasaan memang hak upu bayar mahi kedua belah pihak. Jumlahni 12 real, bulu duitni 300.000 rupiah beserta sepotong kain. Sebahalai, iru hengauni. Lain. Ya, bahalai. Bayar. Sama puang na bayar. Kami, orang ni, kami pedang jalan. Ya, upu na bayar. Iya, iya. Ini lebih. Bayar. Pada masuk kamar tuh. Kami bayar. Bahwa artini anak ni adalah anak karueh, iru artini. Jumlahni 3 real, 75 rupiah, iru. 75.000, iru. Jelas na bayar daya pihak wuat Ayu. Ya, ya, Ayu, sa bayar siti. 3 real, 75 rupiah, ribu. Haut. Udi iru. Iya, administrasini bulu wuah rueh bagian, 75 hingka upu, 75 hingka wawei. Udi iru balalu peneguhan surat. Iru jumlahni 50 hingka upu, 50 hingka wawei. Iya. Iya. Bulu iru saksi, saksi na naan badime. Pangulu, pamakal, RT, bulu ketua umat. Ya, saksi barueh, hingka upu, hingka wawei. Udi iru pangulu, pamakal epat, RT dime, bulu enem ketua. Saksi hingka pihak upu dulu. Hiye ngaranni hang iri bulu awat rengan nanda tangan hang ina. Antuh ngaranni, saya. Ulun hawe, ulun ni? Yani. Udi iru saksi hingka pihak wawei. Hi Damai. Inun, satau mudi, maka satantara hang ina. Lanjut makali. Udi iru ahli waris pihak upu. Nanda tangan. Ngaranni hiye? Apa si ulu di saja pengaran ahli waris pihak satu lah. Ina ngaranni hi Abhatakan. Ya, ahli waris satu hingka upu. Ya, silakan. Ya. Puang la adu ye sa naun pikiran adu hang awe ini dulu. Pemberkatan dari sampai. Ya. Tahun. Iyo na ubah, gere. Oi. Duduk. Dia sampai yang lain. Tatni inun ina malem iti penyerahan artini kebenaran ina. Hingka rekenani latu hanyu pihak pengantin upu, hampe pengantin wawei inun diuni. Ina barang ni. Iya, iya. Malem iti hanyu mun keliru. Iya. Lalu ina, aku ibarat artini nyalah ya kruh ni. Artini nyalah hang iru naan tertera. Daya ahi latu ayu mahi anak, bulu hi amah lah iti naan anak. Bulu artini hang hukum adat ni naan pemilihan anak, untuk hang pengakuan anak. Artini anak wat iti anak bapak, anak jari anak here rueh katuluh. Iru bulu iti hukum ni ina na terime. Iya, iya, na terime daya bapak ru. Iti secara simbolis langsung, Pak, terime nu. Iti ni. Iya. Lain orang. Laju lah. Satu, dua, tiga. Sekali lagi. Satu, dua, 10. Oke. Sampai. Hang saat ina dan kesepakatan ni untuk terus tajak, keuni lanjut mungkin habis setelah jam 2, mungkin setelah selesai resepsi langsung terus tajak tiru. Lalu katuluh kegiatan ina tidak akan terlaksana amun puang daya bimbingan hingka Maha Kuasa, hingka Tuhan Yesus Kristus, dan bimbingan ini amat tetap pelaksanai baik hingka Desa Tangkan ina maupun hingka lain-lain membantu, khusus saan rawina untuk catering ni, amun rasa aku mungkin sekitar telu epat anrau here nyediakan iru. Nah, iru. Iru sehingga inun sa haut na laksana iru nien tidak mungkin kami balas anri tenaga kami sendiri atas pengarawahen yang terlaksana, baik secara materi maupun tenaga. Nah, iru dan untuk selanjutni kami memohon takam sameh menjaga ketertiban untuk acara takam ina, sehingga tidak ada salah satu pihak dan lain-lain, misalni hampe mabuk dan lain-lain hampe ribut, kan jadi masalah ma takam. Nah, iru mungkin takam saling menjaga katuluh ni sehingga ina tau berjalan anri maeh, baik malem ina maupun hampe ma keuni dan seterusni. Mungkin iru tau na tampe daya kami, terima kasih ma katuluh. Selamat kamalem. Baik, terima kasih ma. Dalam hal ini kami mohon kesediaan teka belah pihak, naan ahli waris Runi Andrew. Ya, ini amah pengantin upu. Secara spesial terima kasih ma bagian konsumsi, catering, keluarga besar kedua belah pihak wat karawah. Ini amah Anita Tabulasa. Mana nih umatnya? Ada yang maju. Barito Timur, Jawa Gapas. Kay Said Jinjan from Tanjung Bersinar, with seluruh kru. Selamat berpesta di Big Boss Raja Armada. Buatnya. Nah, tadi sempat berbincang-bincang dengan Pak Raran agar pelaksanaan kegiatan yang dilaksanakan pada malam ini damai. Itu salah satu harapan. Tadi sempat bercakap-cakap dengan Pak Raran, tolong diberikan saran pendapat agar masyarakat semua tertib. Salah satu agar pelaksanaan ini dengan baik dilaksanakan. Jadi itu harapan. Ada dari Linmas, silakan. Pertama dari segi keamanan di jalan, itu salah satu. Silakan ciptakan suasana aman, misalnya musik-musik joget, silakan di bawah. Demikian. Nah, jadi demikian apa yang kami sampaikan, himbauan. Ayo Isan, dikasih DJ-nya sedikit dong. Supaya penonton nggak mengantuk. Mungkin papire lagu aku ngisi, udi iru dengan segala. Hawi kumaina, ngami doa restu, mapangantin rue, saganya batatai, iti lagu ubau, sagar nasan renge, hawi teka aku, Hi Sukarama. Yo! Satu persembahan lagu yang cukup indah. Lagu Dayak Maanyan, persembahan dari kami, Bung Sukarama, Ngami Doa Restu. Sukses selalu, Pak Raran, Miss Ayu. Harus metak nih, mata yang sedang nyanyi lagu ini. Amun huni kilau, na Teka aku pencipta lagu, teka Maruga. Mose! Selamat malam ini. Babur baswal, iru leh wajar, kude ada naun rue, hampe sarang kuar. Hawi kumaina, ngami doa restu, mapangantin rue, saarai mihemu, mitah lagu ina, pesen teka aku, mama eh naun rue, hanga baru belum. Hanga baru belum. Bagaimana para lanjut? Inon. Aku muka lela lengan, kira kemita sair lagu, nahinang naon mayati, masa urung puang pindra. Padi biun, padi mandra, kau terberes ada gair, sabah hajat ngalap aku, naami tuah rajaki. Ave itak toyo, meti. Meti. Kayu parei wahai tu'u, sua padang alap aku, inun hineng haut sukses, malemi tinahur hajat. Kudiin ki katuluh ni hajat kami iru utang, amun entah kabul jari bujur, harus natahur andri tulus. Inti lagi sah dunia kami, terang ka ulun belum kaiti, uang masalah kami nahirau, pangin tuhu panungkulan. Padi liun, padi mandra, au temberes ada kail. Sabah hajat ngalap aku, naami tuah rajaki. Terima kasih, Yola. Lunas hajatlah malam ini. Ari aku arai ate, kok mau di amun haut lunas hajat. Kan kepada-Mu, dia yang paling sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Aku rela melepaskan dia, walau harus menderita. Engkau tidak selamanya indah dan berakhir bahagia. Seujung rambut, seujung kuku, jangan pernah kau sakiti dirinya. Cintai dia, sayangi dia, jangan pernah kau sakiti dirinya. Biarlah derita ku simpan dalam jiwa, asalkan bahagia selalu bersamanya. Ku titipkan kepadamu, engkau paling ku sayang. Engkau tahu di dalam hatiku masih menyayangi selalu. Cek, cek. Happy Jack Disan. Selamat malam, warga Tangkan. Kalimantan Tengah, Barito Timur. Yang berpesta di malam hari ini, happy wedding. Selamat menempuh hidup baru buatnya kedua mempelai. Happy wedding, selamat menempuh hidup baru, Mr. Raran and Miss Ayu. Tuntung pandang, ruhui rahayu. Happy, come on, selamat malam, warga Tangkan. Yang di kiri, yang di kanan, muka belakang. Yo merapat ke depan semuanya. Kami yang layang, ayo goyang, ayo saya. Asik. Chuagapa. Happy with me, Jijan, and my partner, DJ Elna. Mengucapkan tuntung pandang, ruhui rahayu. Happy wedding, selamat menempuh hidup baru buatnya kedua mempelai, Mr. Raran and Miss Ayu. Kita ucapkan bahagia selalu buat kedua mempelai di malam hari ini. Masih kencang, Barito Timur, Kalimantan Tengah. Warga Tangkan, mana suaranya? Come on, back again, the song. Opening party malam hari ini buat warga Tangkan, selamat berpesta, enjoy tonight. 1, 2, 3. Are you ready? Warga Tangkan siap goyang? Let's go. Asik. Tuntung Pandang Ruhui Rahayu, Mister Raran and Miss Ayu. 10, 9, 8, 7, 6, asik. Cicak-cicak di atas parang, ayak janda pirang. Nyanyi. Come up to the floor, kita sambut kembali, selamat malam. With me, DJ Shan, with my partner, DJ Elna, and our crew JJ Production mengucapkan buat kedua mempelai, Tuntung Pandang Ruhui Rahayu. Sudah pasti meletup, kasih kencang, DJ Shan. With my partner, DJ Elna, our crew JJ Production. Warga Tangkan, Amburakan. Asik. Mohon sekali lagi kita nyanyi sama-sama. Ke depan, kita nyanyi sama-sama. Happy come on, lebih banyak lagi, nyalakan senter HP-nya semuanya. Nyanyi. Jangan bilang tak bersamamu, ku pastikan ku jalani dunia. Tak seindah kemarin, sederhana, bertamu sepacuku, melengkapi sempurnanya hidup bersamamu. Oke, thank you semuanya. Siap goyang. Happy come on. Warga Tangkan. Cicak-cicak di atas tangki. Salawi. Dua, delapan. Warga Tangkan, everybody singing. And our DJ Production atau Siraja Barang mengucapkan buat kalian warga Tangkan di malam hari ini, selamat bersenang-senang. Come up to the floor. Are you ready? Happy enjoy yourself. Mohon jangan bersedih, yang kadada cintanya. Jangan galau, bosku. Masih banyak cintanya. Happy back again with si Raja Pesta, rombongan Awi 021. Mohon kasih kencang, back again, Awi 021. 10, 9, 8, 7, 6, asik. Oma musik. Yichang. Ada special song buat yang berpesta di malam hari ini. Tuntung Pandang Ruhui Rahayu, Mister Raran and Miss Ayu. Happy selamat menempuh hidup baru buat kedua mempelai. Warga Tangkan, masih kuatkah buhannya? Asik. Yang tahu nyanyi. Coba kau katakan padaku dia itu siapa. Jangan kau permainkan, karena ku tak mau mengecewakan. Hai, dengar aku, jelaskan pada kau, percaya. Dia itu tak lebih dari Muhammad Musa. Everybody singing. Happy come on again, special song buat pasukan Bentot Berjaya. Lamah barangnya malam ini. Happy special song, Leo Putra Betang bersama Andi Moncel and Haji Doni from Bentot Berjaya. Mohon kasih pisang Haji Doni with Andi Moncel, Leo Putra Betang, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Are you ready? Happy selamat malam, tiga lelaki tampan penuh harapan. With Mister Haji bersama Gumpa. Cinta Isan. Ada yang mau duet?